Ka Kong Billiancy Jana kaba dei ka trai jong ka kali Maruti Car 800 kaba don ïa u registration number WB24C 5699, kaba la shah rong tuh mynta la ar bnai, ka la ïoh biang na 25 Mer Khongdong Umling ha ka 9 tarik Naitung 2022. Kum ban shu kdew ïa katei ka kali Maruti Car, la shah rong tuh ha ki briew ki bym shym lah ban ithuh satia, naduh ka 26 tarik Jymmang 2022, ha ka por 12 baje shiteng synñia, ha ka por ba baroh ha ïing ki dang ïohthiah lyngngai. Katkum ba la ïathuh ka trai jong katei ka kali, ka la lap ïa katei ka kali ka jong ka, ka dei ha ka por ba ka dang wan phai na Nongpoh, bad mar syn poi ha ki bynta ka 25 Mer Khongdong Umling, ka la ïohi ïa katei ka kali kaba dang ïeng harud surok bah, ha katei ka jaka. Shuh shuh ka la ïathuh ruh ba ki briew kiba rong tuh ïa katei ka kali, ki la dep phah siat rong da kawei da ka rong ïong, ha kaba mynshuwa ka rong jong katei ka kali ka dei kaba lieh byrngup, lane ka off white. Hynrei lah ban ithuh ïa katei ka kali, dei hadien ba ki la lap ïa ki kot slip dawai kiba shait buh hapoh katei ka kali, bad ïa u shabi kali ruh la lap hapoh ka dashboard. Bad la shu suba ruh ïa ki nongtuh ki la ïeh ïa katei ka kali ha katei ka jaka, da ki ar lane lai sngi. Ïa ki nongtuh ym pat lah ban ithuh lane lap dien satia, ha kaba na ka liang ki bor pulit ki dang pynlong ïa ka jingtohkit ban lap dien noh shen, ïa kiba la rong tuh ïa katei ka kali. Ka kali jong ngi ngi ïoh mynta sngi Saitjaiñ. Ïoh na napoh 25 Mer na Khlaw Umling. Te kata ka jingïoh jong kali dei ka sngi Saitjaiñ tu janmiet kan por 8 baje, 8 shiteng ei. Te nga wan na Nongpoh. Te mynsngi na i lok jong nga i ong ka ïa nga, o por ba leit te sa peit mo hangtei hapoh Khlaw Umling te hapoh 25 Mer. Te don kawei ka kali ba ïeng te lehse ïoh ka dei kali jong ngi baroh. Te nga tu ka janmiet te nga wan Nongpoh 6 baje ei kumtu te nga khlem ïeng re namar ba donkam ha ïing nga la wan leit beit sha ïing. Te hadien nangtu pat ha poi ha ïing te i la phone ïa nga i ong phi la ïeng ha Khlaw Umling, ong em, khlem ïeng re. Te hadien nangtu pat i ong balei phim ïeng re ban peit tu kali lehse ïoh dei kali jong ngi, ong nga dei ba donkam ha ïing te nga khlem ïeng re, da dei ba ïoh te ap nang sa leit peit mynta, nga ong kumta. Te hadien nangtu nga la leit, nga la wan ha ïing, shiphang tu la shong, te nga la leit peit kan ïa ta kali, nga khot ïa ta i khun i kong jong ngi, te nga ong ïa ba ngi lang bad ngi, ngi leit peit ta kali hangtei tu lehse ïoh dei kali jong ngi ba jah man kane. Te hadien nangtu pat ta i khun i kong jong ngi pat i wan, kan ïa leit, te dang ngi la ïa leit tu ngi ïa peit. Ka dei kan ka kali jong ngi pat. Mar sa leit tu ngi ïeng te jingkhang ka khlem lock re, ngi plie ta ka jingkhang. Hadien tu ynda la plie ta ka jingkhang, ngi peit kan hatu hapoh, ka don katu hapoh neng jong katu ka ïew, ba buh tu ka kot kaei, ngi peit te ngi lap ba ka dei kan kali jong ngi. Ngi shim hatu ngi peit ïa ka, nyngkong ngi peit ïa ka kot hangtu ei, ngi check te nga lap nyngkong ïa ka slip dawai jong nga. Ka don hangtu poh kali. Te hadien nangtu ngi la tip ba ka dei kali jong pat, te nangtu ngi pyntip noh sha nga, nga phone ka ïa lok jong nga, nga ong oh ba dei shisha kali jong ngi. Te hadien nangtu pat te, mar na phone tu nga buh ong to ka dei shisha, i ong hooid, ong hooid, te hadien nangtu pat ong te la haba phi la thikna ba dei, ong hooid la thikna ba dei, te i ong ïa nga kumno phi tip ba dei. Te hadien nangtu pat nga ong ba ka slip dawai jong nga ka dang sa kut hangne ha kali. Pulit pat i ong kan te haba phi tip ba dei kali lajong, oi, ong ïa nga kumno phi tip ba dei kata ka kali lajong jong phi. Te nga ong nga tip sa namar balei ba ka don ka slip dawai jong nga hangne, te i ong phi la thikna ba dei ka kali jong phi, nga ong hooid la thikna, te i ong pat te haba phi la thikna mynta mele re te rah noh sha ïing, i ong tu. Te ngi la wan rah noh pat sha ïing. Hooid, mynta te ka dei da kawei da ka rong, hooid, ka dei ka rong off white. Te hadien nangtu pat kine ki nongtuh pat ki la rah ïa ta kali, ki pynkylla noh pat kan da kawei da ka rong mynta, ka la kylla da ka rong ïong. U number plate te ki khlem buh hi re, ba u number plate jong katu ka kali ruh ym don shuh re, te u khlem buh hi re da uwei number plate ruh. Ngi ïoh khlem number plate tu kali. Em, ïoh ta u bru te ngi khlem tip re, nangtu khlem tip re. Ngi shu lap beit tang ka kali ba don hangtei. Ka mut phi wanrah beit tang ka kali lajong? Hooid, ngi wanrah beit tang kali. Da dei ba lap, kwah hi ban lap, da dei ba lap te. Te phi la ïoh shu... Hooid, nyngkong nyngkong por ba jah tu kali ruh ngi la dep ai FIR hi. Ïa kata te ngam pat lah re kein ban ong namar ngim tip re te mo, la ba ngan, la ngan shu ong ruh ngam nang re. Ba ngam tip hi ruh, ym lah hi re ban suba re, tip dei ba nabar ne. Tip lah ban dei ba local jong ngi nane ruh. Ha jingpeit jong ki kali te i kop ba shim, i kop ba dei ba suba te i kop ba dei ki local na shane hi.